Nekkini d Suɛad Ɛekku, di taddart n At Wizgan. Ass-agi d tajmilt i nerra i yiwen ufennan ameqqran, Mhenni Ɛemrun, ilmend n wass-agi-ni, usiɣ-d ar dagi-ni, ad wen-d-awiɣ yiwen n usefru imi semmaɣ Tamaziɣt. Tamaziɣt, a taḥnint-iw, a tinna yebɣa lxaṭer, a tinna iceɣben ul-iw, kul ass fell-am d aḥebbar, acḥal i ṣebreɣ rǧiɣ, tafat-im melmi ad d-teḍher. Kul ass fell-am d asuɣu, yiwen ur d-irri s leqrar, ur nettarraẓ ur nkennu, tamaziɣt neɣ ad tt-nɣer, argaz tameṭṭut ad nelḥu, f lḥeqq-nneɣ ad nehḍer. Fell-am uzzlen idammen, s tarwa-m yeččuren leḥbas, ɣer Lumbaz i ten-ḍeqqren, glan ula s tullas, deg-neɣ acḥal i ɛeggben, mi d-nehḍer a ɣ-yečč rṣas. Tutlayt tunṣibt taɣelnawt, a widak i ɣ-iḥekmen, lukan d-iderrew tamawt, d nettat i d yemma-twen. Lezzayer mačči d taɛrabt, wwin-tt-id ijenṭiḍen, wwin-tt-id ijenṭiḍen, widak tugi Dihya, s ileɣman tt-id-skecmen, tennuɣ yid-sen s lqewwa, mi tt-nɣan beddlen-as isem, semman-as Lkahina. Akka deg wasmi d-nekker, d amennuɣ yezga yid-neɣ, wi d-yusan ad aɣ-yeḥqer, ad d-yekker a ɣ-yessufeɣ, ad yewwet a ɣ-yessenger, akken ad yerbu later-nneɣ. Si Dihya ar 80, 2001 yelli-d tawwurt, ffɣen-d warrac di tudrin, senhezzen merra tamurt, f lḥeqq-nsen i ttnadin, bɣan ad tgerrez tmeddurt. Ṭalaben tidet ad d-tban, timḥeqranit ad tezwi, tamurt ad teqqel i yimawlan, acengu dayen ad yeɣli, ffɣen-d ar ɣur-sen yilfan, feglen-ten ɣlin d tirni. Atnan, atnan ala ɣ-d-kkaten s rṣas d lacrymogène, nekni ifassen d ilmawen, teddu s lǧehd n wurfan, teddu s lǧehd n wurfan, d lmut i ɣ-d-yettqabalen, nɣelli deg iberdan am yizan. Xas nemmut af tlelli, tinna nura s idammen, xas deg-neɣ yiwen ur d-igri, meqqin-d wigad nniḍen, zerriɛa tettefruri, mazal-aɣ d Imaziɣen, mazal-aɣ d Imaziɣen. Tanemmirt.